ہو جٲدۍ پیٖرو گوٚوا وۄٹٕس، جٲدۍ پیٖرو گوٚوا پھاٹٕس، جٲدۍ پیٖرو ژھٕنوا پروردگارن ترٛٹھ۔ تۄہہِ ہا تھووُن نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ جٲدۍ پیٖرو باسہِ دپان بہٕ تُلہٕ ہا توپ، یہِ دِمو بہٕ تۄہہِ بلیک میجِک والٮ۪ن دٲرِتھ، تۄہہِ جٲدۍ پیٖرن دِمو بہٕ تۄہہِ دٲرِتھ یِم۔ جٲدۍ پیٖرو تُہُنٛد بُنیادٕے ہا وُڑاوہا بہٕ، تۄہہِ ہا تھووُن نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ پننیو رۄپیو موٗجوٗب کٔرِو تُہۍ سٲری خانہٕ برباد، تۄہہِ گوٚو خانَے برباد۔ پننیو پونٛسو موٗجوٗب تھووُن نہٕ کانٛہہ کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ تُہۍ گوٚو جُلاے وطن۔ نہ چھُ نیٚچوٗ مٲلۍ سُنٛد، نہ چھُ کوٗر ماجہِ ہٕنٛز، نہ چھُ مول نیٚچوٗ سُنٛد، نہ چھُ زنان خاندار سٕنٛز، نہ چھُ خاندارٕے زنانہِ ہُنٛد۔ ہر کُنہِ اندٕ چھِ صرف بلیک میجِک، بلیک میجِک، صرف چھِ جٲدۍ یِوان کرنہٕ۔ یا جٲدۍ مٲتھٕر گٔیوٕ تۄہہِ شیطان پیٖرن، تُہۍ کٔرنو پروردگارن روزِ سیاہ۔ کُس مصیبت تُلو تۄہہِ جٲدۍ پیٖرو؟ استغفر اللہ۔ بوے اکھ اوسُم فون کران، زار زار اوس ودان۔ دوٚپُن، "وۄنۍ آم وٲنی جایم پھٹنس، أنٛدری چھُس ہٮ۪وان۔ یوٗتاہ چھُ آس وبا تُلمُت یِمو بلیک میجِک والیو۔" دوٚپُن، "بچہٕ آم بنٛد کرنہٕ۔" یہِ چھُنہٕ مےٚ پتہ کہِ پروردگارٕے بہتر زانان۔ کیٛاہ بچہٕ چھا یِوان بلیک میجِک سۭتۍ بنٛد کرنہٕ، سیرٕ سۭتۍ چھا یِوان بچہٕ بنٛد کرنہٕ؟ 5 ؤری چھِ أمِس گٔمٕتۍ خانٛدر کٔرمٕتِس۔ دوٚپُن، بچہٕ چھِنہٕ زٮ۪وان کِہیٖنۍ، ہر دۄہ، ہر دۄہ، ہر دۄہ چھِ اَسہِ وٕچھ، اَسہِ فِتنہٕ فساد وۄتھان بٲژن دۄن۔ دوٚپُن، اَمہِ پتہٕ درٛاوُس بہٕ یَوٕ، گوٚوُس پیٖرس أکِس نِش۔ تَتہِ ووٚنُم تٔمۍ پیٖرن، "ژےٚ چھی بچہٕ آمُت بنٛد تھاونہٕ۔" بچہٕ بنٛد چھا یِوان تھاونہٕ، نہ چھا یِوان تھاونہٕ، یہِ زانہِ پروردگارٕے۔ مگر اگر وۄنۍ یِوان چھِ بنٛد تھاونہٕ، تیٚلے ترٛٹھ ؤسۍ یِمن پیٖرن۔ یہِ بوے زار زار ودان، دوٚپُن، "وۄنۍ ژٔجِم زنانٕے، زنانٕے گٔیم فرار ژلنس منٛز۔" ییٖتیٛاہ چھِ تٲویٖز آمٕتۍ کرنہٕ، ییٖتیٛاہ بلیک میجِک چھِ آمٕتۍ کرنہٕ أمۍ سٕنٛزِ زنانہِ۔ یہِ گٔژھ نہٕ دَرٕنۍ اَتھ گرس منٛز کِہیٖنۍ۔ بوٚڑ بار قٲتِل چھُ اکھ اَنن وول، یُس تٲویٖز اَنان چھُ۔ سۄ أمۍ سٕنٛز ہَش چھا، سۄ أمۍ سٕنٛز زام چھا، سۄ أمۍ سٕنٛز دُرکاکٕنۍ چھا، سُہ کُس چھُ وَٹ ایٚور۔ بوٚڑ بار مرتد انسان گژھِ سُے آسُن، یُس یہِ بلیک میجِک پیٖرس نِش اَنان چھُ۔ یہِ شیطان پیٖر چھُ بدکار ٲسۍتٕے، سۭتۍ چھُ سُہ تہِ بدکار، یُس یِم تٲویٖز اَنان چھُ۔ دوٚپُن، وۄنۍ ژٔجِم زنان تہِ۔ 5 ؤری گٔے بچہٕ زاونہٕ کِہیٖنۍ، وۄنۍ چھَم زنان وَنان، وۄنۍ کیٛاہ فٲیدٕ چھُم یَتھ گَرَس منٛز روزُن؟ فٲیدٕ تہِ کیٛاہ چھُس؟ بلیک میجِک چھُکھ آمُت کرنہٕ، بچہٕ چھُکھ آمُت بنٛد کرنہٕ۔ ہر کُنہِ اَندٕ چھِ تٲویٖزٕے تٲویٖز۔ لیٹرِنگن منٛز تٲویٖز، باتھ روٗمن منٛز تٲویٖز، کمرن منٛز تٲویٖز تہٕ کموڈن منٛز تٲویٖز، آنگنن منٛز تٲویٖز تہٕ ہیٚرِ کٲنی پٮ۪ٹھ تٲویٖز۔ ہر کُنہِ اَندٕ چھِ تٲویٖزٕے تٲویٖز۔ مصیبت تہِ کوٗتاہ۔ یِمو مصیبت اوٚنوٕ تۄہہِ جٲدۍ پیٖرو، تۄہہِ بلیک میجِک کرن والٮ۪و۔ کانٛہہ تھووٕ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ۔ جورِ جُدٲیی کٔروٕ تۄہہِ، کرنووٕ پروردگارن جورِ جُدٲیی، کرنٲوٕو رویہِ سیاہ پروردگارن۔ استغفر اللہ۔ یہِ بوے زار زار ودان، دوٚپُن، "بہٕ گوٚم ہارٹ تہِ کمزور، بہٕ آم ہارٹ پھاٹنس، وۄنۍ پنُن حال ونہٕ تہٕ ونہٕ کٔمِس؟" السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ راتھ تہِ اوسُس بہٕ پوسٹ اکھ وٕچھان، تِمن دۄن بٲژن آیہِ جُدٲیی کرنہٕ تہٕ پتہٕ لٔج تِمن پتہ، اَسہِ چھِ ٲسمٕتۍ تٲویٖز آمٕتۍ کرنہٕ تہٕ نوبت وٲژ یوٚت پٮ۪ٹھ کہِ اولاد وٲلۍ ٲسۍ تہٕ تِمن دۄشوٕنۍ چھُ پتہٕ طلاق گوٚمُت۔ اللہ تعالیٰ ہٲوتن یِمن جٲدۍ پیٖرن تہِ یِمے دۄہ، یِم کٔرۍ اللہ تعالیٰ ہن نیست تہٕ نابوٗد۔ سٲری چھِنہٕ ہی ہی کینٛہہ، تِم تہِ چھِ واریاہ پیٖر یِمو کٲتٮ۪ن ہٕنٛدۍ گرٕ بچٲے۔ تہٕ یَوٕ ٲس بیٚنہِ اکھ وَنان، تقریباً چھِ تٔمِس شیٚیِم بَچہٕ اوسمُت۔ دوٚپُن، اَصٕل پٲٹھۍ ٲس آسان شیٚیِم، سٔتِم رٮ۪تھ۔ ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ چھِ سٲری، چھِنہٕ یَژھان اِنسان یِم کَتھ سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ کَرنہِ۔ دوٚپُن، سورُے اوس آسان ٹھیٖک، مگر دوٚپُن، پَتہٕ ییٚلہِ ڈاکٹرَن، تمام ڈاکٹرَن نِش گٔژھِتھ، اَتہِ ٲسۍ سٲری دَپان، سورُے چھُ ٹھیٖک۔ دوٚپُن، پَتہٕ گٔیَس پیٖرَس نِش، تٔمۍ دوٚپ، ژٕ کھَن گیٹَس نِش دۄب۔ دوٚپُن، شےٚ بَچہِ گُزرے اوٚتانٮ۪تھ یٔڈ منٛزٕے۔ دوٚپُن، أمۍ دوٚپ، "ژٕ کھَن گیٹَس نِش دۄب۔" دوٚپُن، اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ اَسہِ دۄب کھوٚن، اَتھ پٮ۪ٹھ اوٚش چھِ کَم بَنٲیِتھ۔ تہٕ تَتھ اوس میون ناو لیکھِتھ تَتھ تٲویٖزَس کہِ أمِس گژھِ نہٕ بَچہِ بَنُن کِہیٖنۍ۔ لعنت ٲسِن أمِس پیٖرَس پٮ۪ٹھ، ییٚمۍ أمِس پٮ۪ٹھ یِم تٲویٖز چھِ ٲسمٕتۍ وَرتٲومٕتۍ تہٕ أمۍ کٲتٮ۪ن ہُنٛد قتل کوٚر۔ یُس یہِ بَچہِ یٔڈ منٛز اوس، یہِ آسہِ نا پنٛنہِ جایہِ سونٛچان، مےٚ کیٛاہ خطا چھُ کوٚرمُت، بدُنیا یِنہٕ برونٛٹھٕے چھُس بہٕ یِوان قتل کرنہٕ۔ تہٕ أمِس بیٚنہِ کوٗتاہ عذاب چھُ گژھان، تقریباً چھُ اوٚتام 20، 21 لَچھ رۄپیہِ لگان اَسہِ۔ نیاز، دوٚپُن، یہِ کینٛژھا مےٚ سۄن اوس، باقٕے چیٖز ٲسۍ، تِم ترٛٲیِم نیاز أمِس اولاد سٕنٛدِ دادِ۔ تہٕ پتہٕ سوٗز تٔمِس اللہ تعالیٰ ہن اولاد تہِ، مگر یِم ہُم بے گۄناہ یٔڈ منٛزٕے ژےٚ قتل کٔرِتھ، أمِس بیٚنہِ دیُتُتھ یوٗت اِزا، أمۍ سٕنٛدِس عیالس ژھُنُتھ واو، اللہ تعالیٰ ژھٕنۍتَنے ژےٚ تہِ واو یِتھَے کٔنٮ۪تھ۔ اللہ تعالیٰ کٔرۍتَنو تۄہہِ تہِ خاکہٕ بُجِم ارمان، تہٕ کٲتیٛاہ نوجوان، کۭژاہ نوجوان بیٚنہِ واتنایوکھ مرگُزار۔ یَوٕ تہِ گوٚو سُہ ویٖڈیو اکھ وایرل، سُہ 22 دۄہ ٲسۍ تٔمِس بیٚنہِ گٔمٕتۍ گُزریمتِس۔ پتہٕ آیہِ قبرستانہٕ منٛز تٔمۍ سٕنٛدۍ کینٛہہ پلو کڑنہٕ، یِمن لیکھِتھ اوس کہِ أمِس گژھِ کِڈنی خراب گژھٕنۍ، أمِس گژھِ لِور ڈیمیج گژھُن، أمِس گژھن زنٛگہٕ گژھنہِ بِہِتھ۔ پتہٕ اوس تٔمۍ سُنٛد خاندار ونان، دوٚپُن، برابر ٲسۍ یِمے یِمے حالات گژھان أمِس سۭتۍ۔ یہِ ٲس ٹھیٖک، اصل پٲٹھۍ، اچانک آو نہٕ سمجھٕے۔ نفر چھُ آسان ٹھیٖک، کالہٕ آسان 10 بٲژَن منٛز بِہِتھ، صُبحن نِوان أمِس ٹیسٹ کرنہِ، اَتہِ نیران لِور ڈیمیج، اَتہِ نیران کِڈنی خراب۔ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟ اللہ تعالیٰ ہَن کٔرِو نیست و نابوٗد۔ کٲتیٛاہَن ماجن ژھُنوٕ واو، کٲتیٛاہ مہراز واتنٲوِکھ مرگُزار۔ دِیِو کُس بُتھ روزِ محشرس منٛز پروردگارس؟ تۄہہِ یہِ نٮ۪صٕف کٔشیٖر کٔرٕوٕن تباہ، نتہٕ چھُ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ وٕنکیٚس پننہِ پننہِ پریشٲنی سۭتۍ آوُر۔ أڑۍ چھِ قرضس منٛز مُبتلا، بٮ۪مار دٲری چھِ کمر پھٕٹرومُت، کیازِ بٮ۪مار دٲری چھِ انسانس پتھر پاوان۔ یوٕ تہِ کٔڑِکھ تٲویٖز کہِ أمِس بیٚنہِ گژھِ نہٕ نکاح گژھُن کینٛہہ۔ تُہۍ کۭتٮ۪ن ہٕنٛدۍ گۄناہ چھُو ہٮ۪وان؟ انسان چھُ آسان پننہِ سیٚزرٕ پکان، مگر أمِس کیٛاہ پتہ چھِ مےٚ سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُ گژھان۔ بہٕ نے کٲنٛسے چھُس، مےٚ نے چھُنہٕ آز تام کٲنٛسہِ کینٛہہ کھیوٚمُت، مگر کیٛازِ چھُو أکِس مٲلِس ماجہِ یِتھ کٔنٮ۪تھ رنجناوان؟ ییٚمِس مٲلِس ماجہِ قیامت چھےٚ گژھان لۄکچار پٮ۪ٹھ واتناوان واتناوان، پتہٕ چھُ تمہٕ آسان أمِس مٲلِس ماجہِ، یہِ اولاد والہٕ ہن نکھٕ، مگر تُہۍ چھِو نکھٕ والنہٕ برونٛٹھٕے تِمن ارمانن واو ژھٕنان۔ ییٚمِس مٲلِس ماجہِ تمہ چھُ آسان، وردن لاگہٕ ہا أمِس مہراز کرہن، تہٕ أمۍ سٕے مٲلِس ماجہِ چھُ وردن بدلہٕ کفن پٮ۪وان أمِس مہرِنۍ کورِ، أمِس مہرازس لاگُن تُہنٛدیو جادیو سۭتۍ۔ اللہ تعالیٰ ہن کٔرِو نیست و نابوٗد، کیازِ تُہۍ چھِو نہٕ ہدایتس لایق تہِ کینٛہہ۔ یُس پیٖر رۄپیہِ ساسہٕ خٲطرٕ أکِس نوجوانس پٮ۪ٹھ سحر کرِ، ٹھوٗلن پٮ۪ٹھ چھُ یِوان سحر کرنہٕ، أڈجہِ چھےٚ یِوان دۄبن منٛز ترٛاونہٕ، مرگُزارس منٛز چھُ یِوان تٲویٖز تھاونہٕ۔ تۄہہِ تہِ چھُو أتھۍ مرگُزارس منٛز وسُن۔ کُس بُتھ دِیِو روزِ محشرس منٛز پروردگارس؟ وۄنۍ ییٚمِس ماجہِ ژےٚ واو ژھُنُتھ، ییٚمہِ سٕنٛدِ جوان نیٚچوِس پٮ۪ٹھ ژےٚ سحر کوٚرُتھ، تہٕ أمِس مٲلِس ماجہِ کٲتیٛاہ ارمان ٲسۍ تہٕ أمِس کۄم ارمان گٔے خاکہٕ بُج تہٕ کۄمن ارمانن ژھُنُتھ ژےٚ أمِس مٲلِس ماجہِ واو؟ ییٚلہِ ژےٚ تہِ یِہوے ڈوٹھ تہٕ واو پیٚیہِ عیالس، أتی وٕچھکھ ژٕ تہِ کیٛاہ چھِ یہِ دگ آسان، کیٛاہ چھُ آسان أمِس مٲلِس ماجہِ گوٚمُت أمِس اولادس سۭتۍ، یُس پنُن ضمیٖر، یہِ مردٕ ضمیٖر رۄپیہِ ساسہٕ خٲطرٕ کٕنہِ۔ گاڈن ہٕنٛدٮ۪ن ٲسن منٛز چھُ یِوان تٲویٖز تھاونہٕ۔ یہِ ما بنہِ پانہٕ، یوٚتانۍ نہٕ اتھ کانٛہہ بناون وول چھُ، یہِ ما بنہِ پانہٕ، یہِ ما وسہِ آسمانٕے؟ اگر اوٚتانۍ نوجوان چھُ آسان ٹھیٖک، أمِس نہ کانٛہہ دگ، نہ کانٛہہ دودٕے، امہِ پتہٕ چھِ ڈاکٹرس نِوان، دپہِ، أمِس چھِ لِور خراب، أمِس چھِ کِڈنی خراب۔ یِم چھِ تُہنٛدیو یِمو جادیو سۭتۍ کران۔ اللہ تعالیٰ ہن کٔرِو نیست و نابوٗد۔ تُہۍ گٔژھِو اللہ تعالیٰ وقتہٕ برونٛٹھٕے نیُن، کیازِ تۄہہِ کٔرٕو نٮ۪صٕف کٔشیٖر تباہ۔ کۭژاہ بیٚنہِ واتنایوکھ مٲنٛزِ روٚستُے مرگُزار، کۭتہن نوجوانن ژھُنُو واو۔ انسان چھُ نتہٕ وَنان، اگر کٲنٛسہِ غلطی چھِ گژھان، انسان چھُ منٛگان اللہ تعالیٰ ہس، خدایا، أمِس کرتہٕ اصلُک ہدایت، مگر تُہۍ چھُو نہٕ تتھ لایق تہِ کینٛہہ۔ رۄپیو 10 ساسو خٲطرٕ کٲنٛسہِ آسہِ بِچارس کینٛہہ، کٲنٛسہِ کٔر تھوڑا ترقی، امہِ پتہٕ چھِ أمِس یِوان تٲویٖز کرنہٕ، ژےٚ کیٛازِ چھُے نار ہٮ۪وان؟ أمۍ کیٛازِ کٔر ترقی؟ یہِ چھُے نا ژےٚ پننُے مُسلمان بوے؟ کِتھ پٲٹھۍ چھُے ژےٚ ونٛدٕ یِوان أمِس مٲلِس ماجہِ واو ژھٕننس؟ رۄپیو 10 خٲطرٕ پنُن یہِ مردٕ ضمیٖر چھُکھ ژٕ کٕنان۔ اگر ژٕ زِندٕ ضمیٖر آسہٕ ہکھ، ژٕ کرٕ ہکھ نہٕ تیٚلہِ یِم حرکات کینٛہہ۔ لُکھ چھِ کٲنٛسہِ نِش گژھان، یِمن چھِ آسان، اگر کٲنٛسہِ چھُ بچہِ آسان بٮ۪مار یا کینٛہہ، راتھ گٔے بیٚنہِ اکھ اچانک بٮ۪مار، اللہ تعالیٰ ہس پتہٕ چھِ حقیٖقت۔ امہِ پتہٕ نِیَکھ ڈاکٹرس نِش، انجیکشن کٔرِکھ، دوا دِتُکھ، ٹوٹل گٔے نہٕ فرق کینٛہہ۔ امہِ پتہٕ نِیَکھ یہِ پیٖرس نِش۔ پیٖرن دیُت أمِس تٲویٖز، دوٚپنس، "ہتھ، یہِ تھاو ژٕ اتٮ۪ن، ییٚتٮ۪ن ژےٚ دگ چھے۔" دگ ٲس حدٕ کھۄتہٕ زیادٕ۔ أمۍ تُل یہِ تٲویٖز، أمۍ تھوٚو یہِ اَتٮ۪تھ تہٕ أمِس گٔے دَگہِ فرق۔ أمِس ژوٚل دود وود۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ اَس وَنان، "ژےٚ چھے یِتھ کٔنٮ۪تھ دٔلیٖل، ژےٚ چھِ یِوان تٲویٖز کَرنہٕ، بیٚیہِ چھُے ژےٚ نظرِ بد گوٚمُت۔" کۭتِہَن اِنسان پکنایا وٕنۍکٮ۪س پَنُن عیال، یہِ لَڑیا گَرِکٮ۪ن پریشٲنیَن سۭتۍ، یَتھ تاپہٕ کرٛایہِ منٛز نیران سٲری پَنٕنۍ موٚزوٗرۍ دۄہ کَرنہِ۔ پَتہٕ ییٚلہِ گَرٕ چھُ واتان، اَتہِ آسان بدلٕے حِساب کِتاب۔ أکِس بندس آسان دود، بیٚکِس بیٛاکھ پریشٲنی، اَڑٮ۪ن زنٛگہٕ گٔمژٕ بِہِتھ، اَڑٮ۪ن لِور خراب۔ کۭتِس واتہِ اِنسان؟ خۄدارا، متہٕ ٲسۍتو کٲنٛسہِ واو ژھٕنان یِتھ پٲٹھۍ، کیٛازِ روزِ محشرس منٛز چھِ أکِس أکِس ذرس حِساب دیُن۔ یَوٕ تہِ گوٚو، سۄ چھِ سانے وطنِ عزیزٕچ بیٚنہِ۔ آصفہ بشیر، تٔمِس پٮ۪ٹھ اوس آمُت سحر کرنہٕ۔ قُلُف چھُ یِوان تھاونہٕ زِ أمِس گژھِ نہٕ نکاح گژھُن کینٛہہ، کہِ أمِس گژھِ نہٕ بچہِ زیُن کینٛہہ۔ ژٕ کۭتٮ۪ن ہٕنٛدۍ گۄناہ چھُکھ ہٮ۪وان؟ یہِ بچہِ آسہِ نا ماجہِ ہٕنٛدِس شِکمس منٛز ونان، مےٚ کم گۄناہ چھِ کٔرمٕتۍ، بہٕ اوسُس نہٕ بدُنیا تہِ یِنٕے۔ وۄنۍ کٔرِنو اللہ تعالیٰ اصلُک ہدایت، نتہٕ کٔرِنو تورٕ کُے آلو۔ باقٕے یِم تہِ یِمن منٛز مبتلا چھِ، یِمن بیٚنٮ۪ن پٮ۪ٹھ تٲویٖز چھِ یِوان کرنہٕ، جوانن پٮ۪ٹھ چھِ یِوان تٲویٖز کرنہٕ، اللہ تعالیٰ کٔرِن پننُے نظر تِمن پٮ۪ٹھ۔ تہٕ یِم تہِ بٮ۪مار چھِ، تِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ کٔرۍزیو دُعا۔ اللہ تعالیٰ بخشِن پرٛٮ۪تھ أکِس بٮ۪مارس شفا۔ باقٕے چھُ اللہ حافظ۔